Hello everyone, appíng kumrígsudung, ngo Ganu. Video sopé appíng aila dupor ka, ngosin aiyol dung. Guys, síro rokompé video sém bonai dung, karon ngolu kaiyé bulu étailok gípé émna lenna dung. Mane mamo buluk dolu gíyé, karon mamoké yayo rok dodgangé yampo, so dok légangé rokompé lendungku. So bulum kalen niktangila video sém bonai dubona rokompé. Ngoluk atéro bí lenap tagbong dé. Sangan na? Ira, ira berda. Hi. Hi. Yayo gíyé émto? Yayo, yayo gíyé. Yayo bulukko bopé gíyé. Orokké, gímango dapé émna yayo dém bébéko sudung, Agno bí kato. Kang nok kamalai pé rongam yépé, silokoloké kedin ko duyéko son kinmang. Ma, kapé madir dang né. Rokom rokompé video bonai dung émpil maaf toyo gamda. Agno bí bété bété, bébé té, yayo na lula, bébé bidung, ma bí rokompé. Kaiyé bíla mamo lenna dung, gílené ma da, bulum gílen mapo toka, bulum sin léngkan bipé dé, guys. Sidé mamo lenap tagbo. Mapo suru pai ukum gípai komna. Kedin ko duyékun? Saridin pasdin. So, lenap tagbong, tel kaiyé bísin ready dubong. Kaiyé? Hi. Kaiyé battayo gíyé. Sidé atéro bí. Atér bí síro paké mepo roké gípai nai. Hi. Kangkané, gíyani kangkané. Papa gari ka beda. Bum bum na. Amina. I am coming. I am coming. Yes. Yes. Gídobong. Gídobong. I love you. I love you. Deko duyok de, bolo. Edi nong ko dulang dé. Kabla. Lenna gílangku dé. Okay. Oh, bík takil dam domoru. Chasma géto. Balik to. Oh, kangkané, kangkané, kangkané. Wow, gayu ma. Wah, kangkanung kang. Mésíro bong kumka bong. No gídan yébo né? Gíyébo? Ngo okol gítoi kuma, bí yayo koloké gípagé mam da. Baiti bísin gímíndang mamo buluk lédílo. Mímbír kabom nangkung dé. Bolo ejonik sokabom nangkung. Oh, kidney parémpé yang kop sugé gída. Bike do awas tam pasol kamil dun kata pose. Bike ém start bomulé aru gongga kasambal ura pas ka pokki. Ano? Ano? Mwah. Nom nom ma popé. Mwah. Lenna gílangku dé. Tata. Gíyébong man. Ala kaiyé bike start dubong. Gílenyébong hupak. Bike tidung nong kabong. Bye bye, bye bye. Lenna gílangku dé. Oh, bí tukang alak dé, guri tukang. Tata. Bye bye. Tata. Hello everyone, írsul asugéla, apin sapin doge, supak video sém arombho dungku. Orokké ngo síro kabong atérong dung, ukum sé séko hin kamang. Nolu tu kindagé bong kaiyé bulu gíkangku émna, síro nolum léngkané kabong, odok upor dako, ma bísin ngolu kémpé kérabo gítok kang. Bulu kona doka sim duna mibi aku, sodok légang ager gerdum modum sukap gíkang. So hupak ngo atérong dudur dusola video editing na dungai síro kabong, mane mélong monam video dém upload é madaje. So édém edit la edit la supak edit ngap tagbong, sim upload biyé baru, appíng video dém kabilang, sapori olong ulu aluguti munnam dém. So hupak dudur dusola ngo, Korina bulukko gítokpé émna médung, édémpila video sém ako start dung kuna, bolo ako mi aji édém léngkan bipé. Korina kamang baru ukum ba, bí Dontia top gíkang. So buari kilok dadulo. Are aru duyé bona bolo. Guys, 1 minute ol ngo irop gípu to kate pen aru gípu ra nai sé ako ngam tai kate émné ko garu. Kate pen. Hey. Tai kate émné upa garu just gípu ngorung oro gípu ra nai kate kunduli bai moja bege pal nung gíkano ra egese. Tai koi kalbo ajoko. Mamélo lutun duyépé. Ngolu okom doyé? Lubita okom doyé. Bugori. Bugori doyé. Te gadum baikugla dung mojapé. Hupak borhiya doyébo. Du légé pané patak soldung, supak orokké ngolu bugoriyém sin doyébong. Ganum bí mane pura toitik dak sémbulum kíngnam panam do. Sobím kíngmotung. Sasati orokkodé rokhiya donam légang além pildung. Bí donamoté ase. Taka bedi bí silong ríksu kudung kubum. Mélobong gídung konda gampigéla silong kabeg do. Silong gílen. No okolung. Malu kumarang dungai. Nolumén sapori kan malo. Ngo sapori kan. Nolongku kamo okol dungan? Guwahati. Okom ildungan? Ager kamala bolo dura dung. Oh, really? Bíkké isor bidung émda, télam kala bugol. Isor billa siyé bong oro kaisula mabong, dolungé. Ngolukké isor biddubong. Agom lulangé mabong. Télam paru kunam imol dungge sekai hoijo sularo né. Dopo pé boriyapé ngol katil du tor ka, ngolum aki kimoyo gamto. Aki kimoyo. Ya, dobo mé dubong. Mujhe bhi do. Boriya. Hello guys, yumé kabong, orokké supak video sém arombho dungku, orokké yumé so katapén ege riya géldung ngo mang, Priyanka bísin. Kapil géldun lukíta ka? Kapil gél. Why? Ngurung magboké birma dokké, yage. Duné. Orokké sim mímbír amém sim kumiyé kumna, émpila soyé bona. Mane, duné mímbír na ngol sobo téla, soyé bonai. Orokké sé ege riya génam sé ngolukké notun niyom niki? Notun niyom mane sémpé doru dok ki ko ngolu ané abuk luda ludak mane sporting jégé suni dam katam sugéla kané da. Hosapé kané da nai. Édémpé soyok, orokké, amé video si record dak no, last lagé, duné mímbíré ege riya gégé soldu da, ngol dolu mímbíré na, ege riya géma soldu da, eggoram katam sugéla. Ekdom kanggumango do? Kanggumang na, mama bísin longku pakkal lulung aji, édémpé ebar kolok kimula ege riyém gélang. So, émpila, sim pothom ai. Ngolu ama mago do, duné, édémpé kum kaku gípam mulé ngol ege riya gémangai. Mane sporting, long pant ka gél gíra. Mane ekdom puttam surak mona kai bai. Kintu silo ekdom ege riya géran gél. Himni ka bo pé. Ngoi gano gíra koné kamang ngoluk dolu sé. Aroi doka gungap ka. Ngoi gano. Ngoi gano. Borola. Eibar January doka gílené gímara aro po. Kolo posin. So, hupak bolok gíyébong. So, ébong sonam kulém léngkan napém léngkanyé bonai. So, léngkanyé, léngkanyé, léngkan nai. Éng bo bolu dak léngkan bi. Okay. So, bolok ege riya géma bunu. Ngolu kantuang si toritak ma, bí mane bolokké gílat dan gé kul direct yubi bong. Ready hubo karne. Imane toyari yo. So, hupak gíyé bong. Yayo. Kapé yok kainé kumbona ngampé kasuda. Bolo ukumara sé rongam pasa bum na do. A few moments later.